Nuɔr lu rɔ yi wi̱i̱ rɔ. Tɛmɛ lɛ dul jɛ wi̱i̱ jɛ liŋ. Pal daram ma tiŋ ŋa nuɔr. Jaŋ run ni ji̱ wi̱i̱ gu wee yɛ wi̱i̱ wu ti diɛ di wee ku lan. A diw dial gal lɛ kɛ mɛ. Ji̱ wi̱i̱ mɔ lɔc ni mi tɛl. Bam bam mal kɛ da wee nuɔr. Wi̱i̱ du la tɛl wai kɛ lɔy. Du nuɔr a tap dan kɛ kɛl. Dan kɛ nyɛ la man kɛ tiŋ wun. Ran kam wen ne ku. Wen ne ku wi̱i̱. Ran kang wen ne ku, wen ne ku wen isu. Pai ma du ye pai ku lo, pai ye nya kun ja zin le fa. Ma le kai sa ga le loi. Yo ma ngu be da na ke, ma ro da tai ke da tai ye wan. Ya gɔaa lɔŋ cɛ in diaal ner kä cɛ nyuɔr malɛ. Malɛ kɛ run waŋ, malɛ kɛ cäŋ däär, malɛ kɛ thiaŋ, malɛ kɛ thaak ni kɔn diaal tin gööl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ni ti naath cɛ bɛ raar kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ. Ta̱k information ni ti nööŋ raar gua̱a̱th ɛmɛ. Ner yɛ kä cɛ nyuɔr yɛn i̱ diaal kɔn ciɛŋ ɛ ner man i̱ diaal kän yɛn ner ŋundi te gui̱ piny. Cɛ nyuɔr luaŋä kɔ bia ti ri bia kɛ cia kɛ nɛ kɔn kɛ wä jɛn. A ruac mi go̱o̱r community dan kɛɛliw ɛ wä jɛn ba liŋ. Ɣän bä bä raar gua̱a̱th ɛmɛ ta̱a̱ kä advice mi kam a dämaar my big brother ni General Galuk. Bä ruac kɛ Galuk tɛkɛ message mi go̱o̱r ɛ wä bä respond kä jɔw mi cɛ lat tiaŋ. Bä ruac thin ala ɣöö tɛkɛ mi go̱o̱rä ɣöö bä nyɔk kɛ luc jɛ kä wɛy ɛ ci ben kɛ jɛ raar. Bä rɔ nyɔk kɛ ruac bä kɛ tin kɔn tin te kɔn lätdiɛn. Ba raar kɛ ciöt. Kɛ ciöt kä kɔn Nuer community. Ba bä lar ɔ kɔn mi nɛn kɔn ɛ ɣöö jɛn cɛ pee wi̱ni. Mi nɛn kɔn ɛ mobilization a lat kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit kɛ lunyɛ cäŋ. Kualɛ bä lar kɔn tin kɔn in go̱r kɔn kɛ ɣöö banɛ lat, plus la nan bi lät kɛ kɔn. La nan bi lät kɛ kɔn, kɛnɛ tin banɛ lat, kɛ kɛnɛ bi ben kɛ ŋa̱ raar. Ba ku to kɛ ciöt in cualɛ ni Nuer community kɛɛliw. Yɛn i̱ diaal kɔn in liŋ yɛn i̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, ko̱r jaa ben a. Ko̱r jaa ben a, a la nɛy tëë kɔn tëë ci wä cäŋ kä kɔn kɛ pek ma yɛ dan. Tëë ca rɛy lɔkä ca däk kɛn kä wuröör Nyirɔl Akobo West. Cikɛ wä pua̱t wi̱i̱ kiɛɛr, cikɛ tekɛ one month rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Akobo. Ɛn tämɛ mëë ca kä bɛ juɔc raar a gaatkun ti kɔn ti muundun. Kɛ ɣöö lo̱k kɛn ɛ ɣöö jɛn ci gaatkiɛn cikɛ bi tɔ̱ raar. Kumɛ Salva Kiir Mayardit jaa käp ɛ nath. Lät ɛ mi ciek ɛ mëë cɛ kɔn ɛ dual mec. Kɔn diaal ŋäc kɔn ɛ ciɛ li̱eŋ kɔn kɛ telefoni. Ɛ ɣöö kɛn cikɛ luec län yɛ kiɛn. Cikɛ ben ni kam ka kumɛ. Kɛn ɛ dhɔr mi cual kɛ i̱ Juba South Sudan. Mi te nɛy di kɔn ɛ cual kɛ te puɔth ɛ ni thi̱n. Ca te puɔth ɛ ni ca kä bɛ naŋ, ca kä käp thi̱n. Kä ka̱p kä naar ɛ wec kä Juba South Sudan. Gua̱thni diaal ɛ kɔn ɛ te nɛ kɔn thi̱n ɛ man ni gaat kɔn ti la gaat Nuɔ̱ri, especially dhɔr mi cual kɛ Mapao. Kä Juba, a wa thilɛ ŋuɛ̈t mi nɛn kɛ yi̱l jäl thi̱n. Mi ci kä nɛn ɛ la ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ci kä ŋäc kä ɣöö kɛn ca ci kä dhɔ̱ŋ nɛn kul ɣöö ba rɔ ba i̱ bär ɛ kɛn. Ka̱p kä naath ɔ kɛn kɛ talimat kä ŋua̱th in ka̱p kɛn naath ɔ kɛn rɛy lɔkä kä Akobo County. An ce̱tkɛ min ci kɔn diaal ɛ nɛn ɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn kɛn gaat ɔ kɔn i̱ cɔal kɛ gaat Akobo. Tɛkɛ tha̱a̱ŋ gaat ni ci ruac kä social media ti ca kɔn promise kɛn ɛ ɣöö dhɔr nan bɛ cuɔl ɛ cuc. Ɛ kɛn ni ɛn ɛ gua̱a̱th kä gua̱a̱th diaal ɛ kɔn ti te yɛn thi̱n bɛ cuɔl ɛ bɛ la ŋɛth. Kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ɛ kɛn ni ca ŋa̱c ɛ kɛn ɛ ɣöö kɛn ni ti kɔn ti nyieeny kɛ kɛ cikɛ lɛl a caap. A jɛn ɛ kumɛ amäni mänkun ma gaatkun. Ŋuni ɣöö ca ko̱r ca declare ɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit plus gaatkun te kɛɛl kɛ kɛ. Mi la̱rɛ yɛ Nuer community ɣöö nɛmɛ banɛ jɛ naŋ serious. Min cualɛ yɛ ɣöö te kɔn kɛ serious contribution. Mi ci kɔn ɛ bɛl ɛ wä la̱t irun ɛ ci dhɔr kɔn ɛ ci dhɔr ran ɛ cɛ kula ŋɛth. Banɛ la̱t kɛ kui̱ kä ɣöödi banɛ te kɔ̱kiɛn in kɔn in thiɛl. Banɛ kɛ la̱t kamɛ lɛɛrɔ te thiɛl tɔ banɛ kɛ la̱t kamɛ lɛɛrɔ. Ciek kɛ gaat diaal in kɔn in ba kä li̱p ɛ kɛn gua̱a̱th tekɛ thi̱n ɔ. Rial na rɔɔdan ni kä kɛ ɣöö kɔn kɛ kɔn duel wal. Rial na rɔɔdan ni kä kɛ ɣöö bi gaat kɔn bikɛ ja̱l i̱di kɛ ɣöö kuakiɛn diaal tëë kɔn ɛ ca nöŋ kä köpɛ cikɛ duɔth. Ɛn tämɛ bi nɛy diaal bikɛ ku röm kä guɔ̱r. Ala guɔ̱r mi cɛ röm kɛ guɔ̱r in dɔ̱diɛn. La cuc ni juaacdi kɔn röm kɛ thi̱n. Gaatkun tekɛ jiɛn ɛ gua̱cnɛ diaal kɔn tekɛ thi̱n, cä bi lɛ la̱r i̱ yɛ detail i̱ duundɛ ɣöö ci naan loc lät kɛ piny. Kualɛ jiɔni yɛn Nuer community ɣöö cia tekɛ la̱t. Bia raar gua̱cnɛ diaal kɔn ti yɛn thi̱n, ram mi tekɛ duundɛ ma tɔrɛ tekɛ jɛ ma. Kɛ ɣöö jɛn kɛ kɛn kɔn i̱ tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ köör, kɛ kɔn ji̱ köör kɛ kui̱ gan kɔn. Go̱r ni jɛ ɣöö ba gaatkɔn ba kä ti̱i̱ kamɛ lɛr kɔ a köpɛ ti a guɔl ca lar kɛn thilɛ. A cäŋ a buɔt dadan kɛ buɔ̱ny a wa thilɛ buɔ̱ny mɛ thi̱n te ni yɛn thi̱n yɛn Nuäär tɔrɔ. Kɛ ɣöö bäŋ ni kɛn kɔ ba Nuääri ba kä bɛ lɛl ɛ kɛn kɔn mi ca kɔn la lär inɔnɔ ca ni jɛ bi ga̱a̱y. Ciɛ jɛn kɛ ɣöö mi nyieeny kɛ kɔn ɛ do̱r. Kä mi nyieeny kɛ do̱r ɛ thok duëël. Mi nyieeny kɛ kɔn ɛ do̱r. Go̱rɛ jɛ ɣöö yɛn diaal gua̱nikun diaal pɛthɛ kɛ ɣöö jɛn bia gaatkun kɔn i̱ cɔal kɛ yiëë kɛn bia kɛ guil. Gua̱a̱r di mi ti̱ thi̱n kä dɔŋ lɔcdu ɣöö ji̱ Nuäär. Läni la Nuäär kɛ ɣöö ŋäcni ɣöö tɛkɛ mia̱th nhiam. Kɛn cikɛ jiɛɛn ala ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ, ŋa̱ckɛ gua̱th tin kɔn ɛ jäl kɛ kɛ. Ɛn puɔ̱nydɛ ɛn kumɛdan kɛɛliw ciɛ gaat kɔn, ŋa̱ckɛ jɛ mäni gua̱th tin kɔn ɛ ca cop ɛ kɛn cua rɔ diɛɛr kɛ kɛ. Kɛ kɔn rɛdi. Mëë in tɛɛr kä jɛ ɛn ko̱r ci kɔn ɛ kui̱c ɛn ɣöö jɛ ɛn puɔ̱nydɛ bikɛ luny jɔw. Kɛ ɣöö kumɛ puɔ̱cɛ ɛ ɣöö dee kɛn mi ciek kɛ mi naan ɛ ci tuɔɔk kä kööbɛ dee rɛl dee la̱t ɛ kɛn. Mäni ni̱n kä bil kɛ mɔ cikɛ kään cikɛ ruac mäni ram mi na la raan läär diɛn spokesperson diɛn i̱ lu ruac. Jɛn cikɛ cɛ kä cɔk kɛ min ci rɔ la̱t kä a kööbä. Kɛ ɣöö kɛn nɛ kɛn i̱ ci kɛn pek kä min cɔal kɛ ɣöö ji̱n ɛ bɛ Sudan i̱ ca guut ɛ kɛn. Ci kɛn ɛ la̱t kä kɛn muk ɣä kɛn tämɛ cikɛ wee ɣöö bɛ te ram ba päl. Ala rɛy lɔɔkä ba rui̱ kɛɛliw. Kɛ ɣöö ba kɛ luɔth. Ɛ kɛn i̱ ba kɛ luɔth. Ɛ kɛn i̱ wäkɛ ba rɛy lɔɔkä ba wä rui̱ kɛɛliw. Ɛn i̱ gua̱a̱m i̱ tëë luaa ba luaadɛ ba nä. Ɛ jɛn ɛ la̱t kɛ kɛn inɔmɔ. Kɛ ɣöö kɔn ji̱ nath tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ nath banɛ la rɛdi. Kɛ ɣöö ko̱r ɛmɛ min tɛɛr kɛ jɛ ciɛ tɛɛr gat kɔn te piny kärɔ. Jiɔni yiëë kɛ kɔn la rɛdi. La̱t ni min dee kɔn ɛ la̱t kamɛ lɛɛrɔ. Ɛ kän ni cop gua̱thdi kɔn cikɛ cop thi̱n ce̱t mi ca lar yɛ ca ŋa̱c. Kɔn ɛ guur nɛy kɛn mäni gua̱thdi kɔn wä kɛ thi̱n ŋa̱c kɛ kɛ. Ciɛ jɛn mäni gua̱n ɛn cikɛ pek thi̱n mäni nɛy tin ca käp kɛ nɛy da̱a̱n di. Nambär in wëë bä ŋäc nɛy ɛ wä nambär mi ni̱n di. Lakin go̱o̱r ŋän puɔ̱ny ni ŋän nyandɛ ɔ kua̱ bɛ raar kä yɛ Nuer community. Kɛ kui̱ lat. Kɔkɛ nɛy ti te piny ni thilɛ kɛ luaak kɛ kiɛ luaak kiɛn kɛ kɔn. Lanɛ mi ken i̱ gaat lɔɔkä ti kɔn ala kua̱r lɔɔkä ciek kɛ min te ko̱r ba yɛ. Mi ken yɛ cop gua̱a̱n te thi̱n kä US cop ko̱r ba yɛ mi ji̱ nuɔ̱ɔ̱r mi dɔŋ lɔcdu ji̱ nuɔ̱ɔ̱r cop ko̱r ba yɛ. Inɔ bä kä Canada gaat lɔɔkä ti kɔn ala kua̱r lɔɔkä cop kɛ. Inɔ bä gua̱thni diaal kɔn in tekɛ thi̱n ciek kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Australia. Mi te dämandan ni Simon Yuɛɛr Da̱a̱ŋ thi̱n cop ɛ Yuɛɛr Da̱a̱ŋ. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal cop ɛ Yuɛɛr Da̱a̱ŋ. Mi wi̱i̱ wä tekɛ mi wi̱i̱ la̱t bä through nuer.tv. Te nɛy lät bä kɛ wä jɛn. Li̱m nɛ yɛn ti diaal ti bi nɛ inbox. Ɛn nɛ mɛ cɛ ŋa̱a̱t te dee dumä. La̱t nɛ ɛ kän cäŋ ni kuɔ̱ny. Canɛ lät ɛ kän cäŋ ni kuɔ̱ny. So mi sɛ jɛ mɛ jɛn ɛ ka̱m ɛ Nuer community kɛɛliw gua̱thni diaal ɛ kɔn ɛ guiy yɛn ɛ thi̱n. Ɛ ɣöö ko̱r ɛ ben ɛ. An ɛ ko̱r ɛ mɔ kɛ kɔn rɛdɛ kɛ jɛ. Lakin ŋäc yɛn ɛ gɔaa ɣöö thilɛ kɔn gua̱a̱r dädiɛn kän kɔn Junub Sudan kɔc ciek kɛ kɛ. Kän kɔn Junub Sudan kɔc ciek kɛ kɛ. Ɛn ko̱r ba tɛɛr kä tɛɛr kɛ jɛ kɛ pa̱ny kɔn. Ɛn ni mi nan la luäk kä gaat tɔ̱tɔ̱ jɛkä jɛkä kɔn. So pɛl nɛ kɛ ɣöö banɛ gaat kɔn banɛ kɛ la̱a̱ku. Mi gɔaa mi ciek kɛ mëë ca lat ɛ kɛn cäŋ ëë. Yes, ba jäkä ji̱ later. Thank you. Bol Nyaŋ ba jäkä ji̱ later, dear. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Yɛn nɛy diaal tin kɔn in guic yɛn kä cual ɛn tämɛ. Nɛmɛ ɛ mi serious, go̱rɛ jɛ kɔn diaal banɛ waŋdan lɛp kɛ ɣöö banɛ lät. Ci la̱t ben. Ci la̱t ben kä go̱rɛ go̱r kɔn ɛ kɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ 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 ɛlɔ̱ŋ. Mi wi̱i̱ wä mi wi̱i̱ mi tiek kä US wer kä ko̱r ba yɛ. Kɛnɛ Nyɛbɛɛl Gatkɔc cuŋ kɛ kɛn kua̱r lɔɔkä tin ka̱pkɛ lɔɔkä kɛn. An tɔ̱tɔ̱ bikɛ cop gua̱n ɛn go̱r kɛ ɣöö dee ŋuani dee kɛ ŋa̱l wä thi̱n. Mi ti kä Australia wer kä wur mi cal kɛ Yia Da̱a̱ŋ ŋän kuäyi ram mi nan käp dhɔr mi cal kɛ Canada kanɛ ŋa̱c ŋa. Ram mi te kä Canada kanɛ ŋa̱c. So ŋa̱c yɛ nɛy tin kɔn ɛ te wi̱ni mi wanɛ mɛɛrɛ i̱ wecda. Kä UK kuäyi kuäär ɛ ɣöö kuäär ɛ ŋa. Kuäär ɛ wanɛ kä UK kuäyi jɛ ɣöö kuäär ɛ ŋa. So kuäär lɔɔkä kä UK mi liŋ yɛn nɛy ti kɔn te kä UK. Yɛn diaal mäni nɛy te kä Europe yɛn nɛy ti diaal ti. Go̱rɛ jɛ ɣöö bia lät kɛ pɛth kɛ pɛth kɛ pɛth kɛ pɛth a thilɛ ɣöö bia lɛ wä li̱em ni ɣöö ca gaat juɔc ro̱l buny no. Kɛ ɣöö min bi gaat cop bɛ te puɔ̱nydan mi wä wä kään ci kɔn ŋa̱l luäk kɛ pɛth. Ba gaat kɔn a puc ba kɛ yi̱ŋnä. Lakin mi wee wä kɔn ni luäk kɛ pɛl a banɛ tin diaal kɔn ni go̱o̱r kɔn ni ɣöö banɛ rɔ rial kä ciemi rial kɛ rɔ̱diɛn ni kä kɛn ka rial rɔ̱diɛn ni kä nä. Ci kuäär tɔr böroni mi la luäk kɛ kɛ dɛy kɛn a mäi cɛ ben kä Jubɛ thiaŋ nyin kɛ dol kɛn ɛ Salva Kiir Mayardit. Kuäär tɔr böroni diɛŋ a ŋä gɔaa kuäär tɔr böroni mi la luäk kɛ kɛ dɛy kɛn a mäi cɛ ben kä Jubɛ thiaŋ. Kä ɣɛ di̱i̱l ɛ ca tha̱a̱ny kɛn kɛ 2023. A jɛn ŋuɔ̱t thi̱n ɔ kɛn dɛ kiɛn kɛ mäc kiɛn mi jɛ kɛ kuäär tɔr böroni. A jɛn kual a wal wä ni rɛp bɔl ila nyin nɔn Sudan kɛn. So cɛ ben kä Jubɛ thiaŋ ama ba bä lat ɛ kɛn ɔ dɔ̱ŋ a duɔ̱p kɛl. Dɔ̱ŋ go̱r kä jɛ bä wä ba na ba kä nööŋ kui̱ mi kɛ wä gaat Junub Sudan diaal kɔn ɛ ka̱p kɛ kɛn. Laar kɛ jɛ wä kual tha̱a̱ŋ kiɛn rɔ. Kual tha̱a̱ŋ kiɛn rɔ̱diɛn. Pan na jɛ but kɛ la wä jɛn kɛ dey mi kuth yiëëc. But kɛ la wä kɛ dey mi kɛ five kɛ ya kɛ 500. But kɛ la wä jɛn kɛ 500. So jɛn pan cikɛ but la 200 gua̱a̱n tekɛ thi̱n ŋa̱c nɛ yɛ gua̱a̱n tekɛ thi̱n. Kɔn ɛ gui̱ bi ba ja gui̱ ja jɛn. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ wä nɔ ka käp ɛ nath. Gua̱cni diaal ɛ kɔn ɛ tekɛ thi̱n ca rɔ mat kɛ gaat mɔr ɛ leni. Kɛnɛ ti tɔ̱ tha̱a̱ŋ kiɛ la ka bäk rɛy ba rɔ bɛ nyɔk kɛ yuc jɔw, bäk rɛy ba rɔ bɛ nyɔk kɛ yuc, but canɛ bi diɛɛl thi̱n ɛ cäŋ ba nɔn ɛ kuɔr kɛl. Ɛn kuɔr kɛl ma bɛ kɔ bɛ bɛ la ni yäär. Lakin canɛ dhɔran jakä wä jiɛn bä rɔ nyɔk pɛr rɛy rikä. Kä mistake mi ciek kɛ mɛ wal mäc ca rɔɔdɛ nyɔk. Ca rɔɔdɛ nyɔk. Kuanä jɛ tëërä nɛ mɛ la wä a thira mi lɛ la kään la wä jɛn cɛ bi lät. Mi ti rol ji̱ käny. Bi wi̱c ba bi wi̱c cuɔ̱ŋ ci lɔcdä tɛɛth kɛ gaŋ dɔɔr ki̱i̱r. Gaŋ dɔɔr ki̱i̱r tɛɛ mi gɔaa mi cɛ la̱t. Panɛ jɛ mi dɔ̱diɛn ca rɔ kual kä Nathɛr i̱ kual kɛ rɔ̱diɛn i̱ wä kä Mɛlɛkal. Kɛ ɣöö min ca yiëë kɛn gua̱cni diaal kɔn tekɛ thi̱n. Min kui̱ yɛn ala liŋ kɛn i̱ ci nɛ withdraw ni rɔɔda. Ala ɣöö la wa ko̱r gaak kɛn ca ŋa̱c kɛn ɣöö min ci min te kä Kuɔbɛ cɛ dhia̱c mäni ɛn ɛmɛ bɛ tiɛth kɛ kɛ. Mëë kɛn kual kɛ rɔɔdiɛn ci gaŋ dɔɔr ki̱i̱r kɛ nyɔn nyuuth mi lual ca kɛ nyɔn ni juɔ̱cni rɛy kɛn ɛ tëë kɔn ca kual rɔɔdiɛn gaŋ dɔɔr ki̱i̱r. Liɛŋɛ message mɛ ca kual rɔɔdiɛn ɣöö kä ŋa̱t kä ca kä jiöt bia ben kui̱ mɛ. Ala ɣöö ba lɔw bä ka̱m däär. Ti te kä Nathɛr wa bikɛ ben. Plus ti ti ca kä jiöt ti te kä Nathɛr ti kɛn ti bi ben kɛ duɔ̱ɔ̱p Makal bikɛ ben inɛ kɛ kui̱ mɛ. Yɛn gaŋ dɔr ki̱i̱r duɔ̱ɔ̱p Makal ɛmɔ. Guɛyɛ jɛ agɔaa, duɔ̱ɔ̱p Makal ɛmɔ guɛyɛ jɛ agɔaa ala ɣöö duɔ̱ɔ̱p mɔ dee yɛn ɛ ben moc ɛn buɔt da̱a̱mɔ dee yɛn ɛ gääk. Ga̱a̱ jɛ ɛ mi ciek ɛ mëë ci rɔɔdɛ la̱t kä Ayöt mëë bi lɔw ben ɛ rɔɔdɛ cɛ lɛ la̱t. Yɛn nɛy tin kɔn in cal kɛ gaat jiök ki̱i̱r mi ciek kɛ mëë dan ɛ ci rɔɔdɛ la̱t kä Ayöt mëë ci ɔ ji̱ Ayöt. Cua lɔw cua kɛ lep ja̱a̱ŋ ɛ kɛn. Cua lɔw cua kä lep ja̱a̱ŋ ɛmɛ kuac cut. A rɔɔdɛ cɛ lɛ lat. So jɔkdan ɛmɛ kɛ Makal ca moc kɛ naath ni ti kɔn ti dhɔr mi cɔal kɛ Paloc. Ka ben ɛ kɛ Makal ba rɔ mat ti ti kä Nathɛr. An ɛ ni ɛn ko̱r köpɛ. Go̱rkɛ ni ɣöö jɛn ba gaat köpɛ ba kä bɛ nä jɛn liŋ yɛn ɛ ɣöö bia wäkäni. Ɛ kɛn ni bia wäkäni bi nɛy bär nööŋ thilɛ bar mi nööŋ kɛ jɔkdun. Thilɛ bar mi nööŋ kɛ jɔkdun, jɔkdun ɛmɛ kui̱ bär puɔlɛ. Thilɛ bar mi bek kɛ jɔkdun. Kä nɛy ti kɔn in wa bia wäkäni. Ɛ ɣöö ba yɛ ŋa̱a̱ kui̱ ɛmɛ kɔ moc yɛn ɔ jal kɛ ciökun kɔ kui̱ mɛ la jal kɛ jɛ ciök. Moc yɛn ɔ jal kɛ ciökun wä yɛn tuɔɔk i̱ bia kɛ thia̱m piny. Bä kɛ nɛ kɛ jɔk yiëër kɛ gilɛ. Bikɛ ben inɛnɛ kɛ rom yiëri. Ala wä jɛn bɛ bä rom kɛ yɛ kɛ rom yiëri bikɛ ben kɛ rɛy ɔ. Duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ ca rial kä kɛn ala wä jɛn bikɛ jiɛn kä Nathɛr. Anɛ nɔmɔ la duc in gaŋ dɔr ki̱i̱r ta̱yɛ ji̱n ɛ mëë liŋ yɛn ɛ kual kɛ rɔ cäŋ ɛ ca kual rɔ wä ni kɛn ɛ Mɛlɛkal bäk ni kɛn kä köpɛ. Nɔmɔ kɛn bä la nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ gaŋ dɔr ki̱i̱r plus wä kɛn kuääri ɛn ala kuäär tɛr bä nɔmɔ yɔ dɛy ni nɛ kä Jubɛ. Cɛ ben kä Jubɛ cɛ bä duɔl kɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Tut Kɛw Gatluak. Min bëë kɛ jɛ tɛkɛ bä la̱ndɛ mi go̱o̱rɛ a jɛn i̱ thilɛ mɛ kuɛ dee ni kɛ pɛy kɛ jɛ. Tɛkɛ bä la̱ndɛ mi go̱o̱rɛ ca nyɔk kɛ mɔc kɛ ni̱n ɛ kɛn. Ca jiö ji̱n ɛ li̱m ni kɛ gua̱a̱th ɛmɛnɛ lakin ŋun ɛ ti nɛy ko̱o̱r. Derɛ nɛy luäk kɛ ti̱ti̱ ca cɛ kä jiö mi wëë kän ciɛ nɛmɛ ciɛ jɛ lɛl kui̱dä bɛ jiäkɛ kɛ ɣän ta̱a̱ ko̱o̱r bä kɛ rɛ bɔlä kɛ nɛ kä tin ti nyieenyä kɛ thori. Ta̱a̱ ko̱o̱r kɛ gua̱n tɛ̈rä. So nɔmɔ a wa cɛ wee duek thia̱a̱ŋ a wa kɛn pa̱nykiɛn cɛ ja̱a̱n kɛ piny cɛ wä kä Kɛnyɛ. Kɛ ɣöö kɛ nɛy ti̱ti̱ tekɛ kɛ liŋ kɛ nɛy ti kɔn kuaŋ ɣän tɔ̱n puɔtdɛ kɛn ɛ Kɛnyɛ. Liɛŋɛ jɛ agɔaa yɛn nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ Africa mäni yɛn dëëcni. Ɛn puɔ̱nydɛn thilɛ mɛ a duɔ̱p kɛl mi go̱o̱r kɛn jɛ ɣöö bi ria̱a̱c nhial kulɛ te thi̱n ti ba yɛ böök kɛn kä jɛn ba duɔ̱p kɛl mi go̱o̱r kɛn jɛ bikɛ tekɛ luäk kɛ dëëc. Bikɛ tekɛ luäk kɛ dëëc a wa ci ti nɛy ti ŋuan pan cikɛ jiɛɛn kä Uganda. Dee Uganda mi di̱i̱t a wa cɛ jiɛɛn pan kä cɛ wä Bo̱o̱r. Mën ni ɣän dee Uganda nɔmɔ dɔ̱ŋ a jɛn a bikɛ wä moc kɛ buɔ̱m kɛ wä gat la gat Jinub Sudan tëë kɔn tëë jiɛc rɛy lɔɔkä. Kɛn diaal a wa cikɛ lo̱k kɛ luny jɔw. Ɛn dee Uganda nɔmɔ plus gat tëë kɔn tëë naŋ kɛ kä Toposa. Gaat ti kɔn naŋ kä buɔt da duŋ ŋa̱t kä, kä kɛn kɔn wer ilɔ kä tämɛ kä Akobo. So jɛ wä mɛ lar jɛ yɛ wä cäŋ a kuɔr kɛl, banɛ lar jɛ kɛ jɛn kuɔr kɛl mɛ kɔ jɛn thilɛ mɛ wä ka̱a̱c thi̱n. Kä gaatkun kɔn te piny. Kɛn ɛn thar jiaal bɛ te raan, liɛŋɛ jɛ agɔaa. Ɛn thar jiaal bɛ te raan muk wä cop rɛy gan, bi mɛ cop rɛy gan. Ca gaatkun ca kɛ thunɔ. Ca gaatkun ca thunɔ. So tämɛ nɛy ti kɔn te piny kɛn diaal kɛ ready. Kɛ kɔ ready. Yɛn nɛy tin kɔn in bee kä ŋa̱t kä. Tin kɔn in ruac kä lil kuaŋ ɔ lɛ kɛɛl kɛ gar nyalɛ wä ni gar nyalɛ kɔ kɔ ready. Banɛ rɔ bi thuk gua̱a̱th i̱ banɛ rɔ mi thi̱n banɛ rɔ bi thuk thi̱n. Banɛ rɔ thuk thi̱n. So lar ni kɔn lär kɔn dee kɔn division 20 kɛɛliw. Wani diaal kɔn dee kɔn thi̱n. Ɣöö mi ti kɛ 10 dollars, ti kɛ 2 dollars pɛn yɛ kɛ yor piny. Go̱o̱rɛ yio̱w kun kɛ pɛth kɛ pɛth, kä mɛ go̱o̱rɛ yio̱w kɛ jɛ mɔ. Ciɛ mi lo ni ŋa̱t kä. Kɛ ti kɔn kulɛ jal kɛ naath. Banɛ bɛ go̱o̱r kɛ buni kɔn ni ko̱r ba tɛr iruɔm. Ca bi nyɔɔn tɛr cäŋ tämɛ ko̱r ba tɛr rup. So go̱o̱rɛ buni, bia ko̱o̱ŋä buni. Yɛn ɛ diaal kɔn ɛ gui yɛn ɛ ko̱o̱ŋä buni. Go̱o̱rä buni kä go̱o̱rä ko̱l in tɔ̱c. Mi bä wä rɔ bur kɛ jɛ gua̱r in bä rɔ bur thi̱n ɔ jɛn a lar i̱ yɛn ɔmɔ information cɛ pek inɔ. Ti diaal cakɛ nyɔk mi lat kɛ kɛ online. Cakɛ nyɔk mi bakɛ lat ala wä kɛn pa̱nykiɛn bakɛ lat kui̱ndiɛn. But kɛ kɔ ready. Kɛ kɔ ready. Ŋän bä ben kä puɔ̱ny in an a lar a wä tɛk advice mi kamɛ my dear brother ni Galuk Cuɔrɛt. Galuk Cuɔrɛt cuŋä liŋ a jiäk. Mi lat ruac ɛmɛ wä ji̱n ciɛ lat kä media kä dhɔran jalis. Kɔn in cɔal kɛ gaat lɔɔkä mi la tɛk kɛ ram kɛl mi la gat kɛ gaat mi ciek kɛ gaat ci gaat ji̱ thiaŋ dee tha̱a̱ŋ ciɛ man kɔn kɔkiɛn kɔn la kɔn bikɛ confuse. Tin diaal kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn piny gua̱a̱th ɛmɔ. Ci dhɔran kɛɛliw kɔn nuɔ̱ɔ̱ri cɛ wi̱c ɛ luɔc lɔw. Ruac yɛ thiaŋ ɛ dan ɛ go̱o̱rɛ wä bi respond ɛ jɔw ɛ luɔc kä commissioner John Wi̱i̱ Yual Lul. Ɣän cä ji̱ loc kɛ wä ca ɣä mention. Ɣän cä ji̱ loc kɛ wä ca ɣä mention. Luɔc ji̱ wä cäŋ ka̱n ciötdä cɔl in thiaŋ ba ka̱n a lar i̱ Nyandɔw i̱ ci nɛ iŋi̱ kɛ latdɛ. Ŋut is still mi cä jɔwdu mɛ thiaŋ ca liŋ. Dee bä raar. Min go̱rɔ bä lar ji̱ Galuk Cuɔrɛt. La tëë pan tëë kɔn tëë lat di tëë kɛ misunderstanding kamädun yɛn ɛ John Wi̱i̱ Yual. Kä ram mi nan kän jɔw kän jɛ liŋ a ji̱n. Ruac yɛ lat kɛ John Wi̱i̱ Yual cɛ lat ni ɣöö kɔn i̱ di diaal ruac kä social media ti. Ti la ruac ti kamdan kɛ ja̱a̱ŋ. I̱ ko̱r an kamdan kɛ ja̱a̱ŋ. I̱ cuarɛ jɛ a latdɛ nɔ ciɛ jɛn ɛ latdɛ. Ruac yɛ lat kɛ John Wi̱i̱ Yual. Laarɛ jɛ ɣöö ji̱n. Yɛn gaat lɔɔkä. Mëë pen dit mi cɔal i̱ ɣöö kamdan kɛ ja̱a̱ŋ thilɛ ma ley thilɛ ma ley yee. Mëë pen ɛ jɛ ɣöö jɛn ɛ banɛ jɛ la kiɛtnɛ ɛ ɣöö te kɔn kɛ ja̱a̱ŋ ti warkɛ kɔn. Cuɛ ciöt ga̱a̱ni tin kɔn tin tɛ̈r kɛ ko̱r ɛ kɛn kä social media. Kui̱ ja̱a̱ni ti tekɛ rɛm John thi̱n kɛnɛ jol. Kɛ wur nani cɔal kɛ John. John ŋa. Kɛn gardan diɔk cuɛ kä mention kä Jiɛŋ community. Kɛ ram kɛl kä Culu community mi la dämandan ni Doctor Okuony. Mëë lat den ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ ciɛ ruac mi lär ɛ kɔn kɔn gaat ɛ kɔn i̱ cɔal kɛ gaat lɔɔkä ciɛ gaat nuääri. Ɛ ɣöö kɛn i̱ ti̱ti̱ plan nyi a wi̱l inan. Ɛ ɣöö kɛn i̱ ti̱ti̱ ti ruac ti kä social media. Cikɛ bäk raar cieŋ ɛ pa̱n ni kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ci ko̱r wä raar kä mat lat kɛ ni cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ruac ɛmɛ kä ji̱ ci bä raar kɛ jɛ la ɣöö gak gi̱i̱k guiy jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. I̱ ci John Wi̱i̱ Yual. Cɛ wä ŋi̱i̱c ni gaat juri. Wi̱i̱ Yual thilɛ gaat juri ti cɛ ŋi̱i̱c. Latdɛ ni cuɔ̱ɔ̱ŋ kä latdɛ ni cuɔ̱ɔ̱ŋ go̱thdɛ ala kuäär Jinubä Sudan. Mi runi ɣöö kɔn mi cieŋ tɛk kɛ ram mi ci kɔn nä pan kä cɛ rɔ bi ri̱tdɛ cɛ dueetdɛ cɛ ŋi̱i̱c. Canɛ jɛ bi lar ɛ ɣöö ram ɔ ciɛ raandan kä jɛn wä ki̱t ɛmɛ a raandan. So ji̱n dämaan ni Galuk mëë ci guiy rɛy ruac ɛmɛ kɛ ɣöö ɣän bi la̱r thuɔl a nyi muɔ̱ɔ̱n mi tɔt mëë ci guiy rɛy ruac ɛmɛ. Ɛ ɣöö ca gaat ri tin kɔn in cɔal kɛ gaat ja̱a̱n ni däŋ diɔ̱k tin ci ciöt kɛn kuɛn pla nyaatdiɛn ɛnan. Ca kɔ mention ɛ John Wi̱i̱ Yual ti tɛ̈r kɛ ko̱r kä social media kä ka̱n ji̱ mention. Ci feel ɛ la ɣöö ji̱n ci rɔɔdu guiy ca yɛ li̱c ɛ gaat juri kä ji̱n gat lɔɔkä mi tɛɛr ɛ ko̱r. Cu ɣöö tëëkä mi jiääm ci John Wi̱i̱ Yual wulɛ lat thilɛ mi ci John Wi̱i̱ Yual wulɛ lat. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r cäŋɛ ni mi duŋ tin mi cɛ lat lueekä ni gaat lɔɔkä tin kɔn cɛ ko̱riɛn cɛ kum. Cɛ ko̱riɛn cɛ kum ɛn ɣöö jɛn ni mëëdan Wi̱i̱ Yual dit ɛmɛ mëë bɛ kuäärä cɛ wee dit ɛmɛ canɛ cɛ bi nyɔk kɛ kiet kɛ ɣöö ɣa̱c ɣöö ciɛ duŋ nuɔ̱ɔ̱rä kärɔ̱. Ni ɛmɛ näk kɔn ɛn walɛ mɛ ɣöö ci ji̱ nuɔ̱ɔ̱r bi̱i̱n diaal ca ɛ go̱r kɛn ba cieŋ ba la̱t. Duŋ mi go̱rkɛ jɛ kɛn ɛ ɣöö ba kum ɛmɛ tekɛ thil pä ba woi kɛn gaat ti kɔn in cɔal kɛ gaat jur bä dekɛ te ko̱r kɛl kɛ kɔn. Including gaat Warap tin kɔn a bä Salva bä kɛ thin kɛ wä Warap ɛ county dan. Tha̱a̱ŋdɛ kɛɛliw kɛ nyin kɔn ti ca käm kɔn kɔn ji̱ IO. Duŋdɛ ɣöö kɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ jur la ka wä bɛ raar gua̱a̱th mi̱eth IO. Mi tɛɛkɛ mi la̱tkɛ ɛ nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ko̱r mi ciek kɛ ko̱r la nyuur kɛ kɛ jiääŋ. But di yɔmɔ wä kum IO wä gɔaa bikɛ ben kɛ go̱r position ni. Ca ko̱r tɛ̈r kɛ kɛn. Kum IO ciɛ kum mi la kum ɛ nuɔ̱ɔ̱ri kärɔ. A jɛ reason mi dee ruac kɛ kuäär, ruac yɛ lat kɛ John Wi̱i̱ Yual, cɛ lat kɛ gua̱a̱dɛ. An thilɛ mi dee gak mi nööŋ kä ram mi ciek kɛ ji̱, but duer ciɛ min guɛc yɛ kɛ ɣöö raan mi cɛ wä lat dee cuɔ̱ɔ̱ndɛ. La lat dee cuɔ̱ɔ̱ndɛ, dee rɔɔdu thiec la ji̱n. Dee wee kä ŋän. Kä kɛ guɛc yɛ jɛ mɛ ba̱nyɛ ni jɔ̱ɔ̱r ca yɛ ben jɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö thilɛ mi jiäk mi ci lat. I̱ ca yɛ ben jɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö lo̱k kɛ ji̱ Galuk. Ca ciötdu mention kän ca yɛ mention kɛ wä kueckɛ jɛ ci mi gɔaa lat. A ɣöö John kän a ciöt kɔn li̱th. Ci nɛy tin kɔn in te kä ŋa̱th kä cikɛ ŋa̱th ben nhial thokdɛ. It doesn't mean a ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ i̱ ji̱n i̱ lo̱k kɛ ji̱. Gaari kɔn diaal amäni wur mi cɔal kɛ Dɛn Tɔ̱ɔ̱ŋ Dup. Since day one nɛy tëë la kua mention kä social media ɛ Mary Nyandɔw kɛnɛ nyam mi cɔal kɛ Ruth Nyaliel. Ba wee Ruth Nyaliel yɛn ɛ Nyandɔw kɛ kuny nyieenäda kɛ ɣöö kɔn cakɔ ko̱r ŋuɔ. Mëë ci nɛy bä raar la nyi nuɔ̱ɔ̱ri ti tɛ̈r kä ko̱r kɛn la kuan ni mention kä la pal kɛ yɛ yɛn gaari diaal. Cä luɔ̱n ni ɣöö lo̱k kɛ ji̱ kä cä luɔ̱n ni ɣöö ti ŋuɔ̱t lakin nöŋ ci nɔŋ ni jɛ. Thilɛ mi cia rom yɛn ɛ John Wi̱i̱ Yual ɛ ciɛ dee lar ba apologize. Ci kuäär ba apologize, my dear brother. Thilɛ mi ci John Wi̱i̱ Yual ɛ lat. John Wi̱i̱ Yual lat ni mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ. An thilɛ politic. Kan gaat ja̱a̱n ti ti cäŋ ca kɔn nääk kɛn pan yɛ kulɛ lar. Ɛ ɣöö Gɛrɛŋ John tɛmɛ cɛ lat mɛɛdan. Gɛrɛŋ John cäŋ cɛ kɔn cuɔ̱ŋ kui̱ kumɛ. Kä cɛ rɔ bɛ ri̱t today ŋot ɛ raandan. Kä gaat ja̱a̱n ni diaal ɛ kɔn ɛ lat kɛ thuɔ̱ɔ̱k kɛn. Mi ci raan rɔ bɛ ri̱t today ɛ lat dee duer Salva ŋot ɛ raandan. Ɛ Jinubä Sudan. Mi nɔ ni ɣöö mi tɛmɛ ciɛ bath pan. Ca muɔ̱th. Ciɛ jɛn. Ca muɔ̱th ce̱t ɛmɛ te gaat nuɔ̱ɔ̱ri tekɛ kui̱diɛn bä tämɛ. Ma gaat kɔn ɛn tämɛ kɛ gaat kɔn te kui̱diɛn. Ɛ choice diɛn kɛ ɣöö kɛn guic kɛnɛ mi la̱t kɛ Salva ciɛ duer. Mi tëëkɛ gaat Jɔ̱ɔ̱n ca duer Salva ca ŋi̱i̱c kɛnɛ ni ɛ nyaa Salva ni ɛ pa̱ny nyieth gaat Salva. Canɛ kɛ dee cɔl kɛ ja̱a̱ŋ ɛ bɛ kän ca cuɔ̱ɔ̱ŋ yɛn ŋi̱c. So ruac ɛmɔ a duer kä ji̱, ɛ duer ni kɛɛliw, ni kɛɛliw. Ji̱n brother Galuk, ɛ cäŋ bɛ lɔcdu wä guäc ɛmɛ la̱rä ji̱ mɛ thilɛ mi luɔtdä kä ji̱. Thilɛ mi lo̱ŋ nɛy kä ji̱, kɔn nɛy dee kɔkiɛn ruac kɛ ji̱ kɛɛl kä social media, ŋäcnɛ yɛ ɣöö ji̱n ku fight kɛ ɣöö ji̱n bi dhɔran bi ɛ luä. Min dɔ̱ŋ diɛn ɛ riet dee la̱ri. Ciɛ la̱rä ɣöö ji̱n puɔ̱nydu. Ŋän cä jiɛɛn cä ŋɛ̈tdan cä a yian cä kɛ wä nööŋ. Mëë wa̱a̱ kɛ nööŋä nɛɛdan, which mean mi lot jɛ, mi nyuuth jɛ, mi ŋa̱c yɛn ɛ jɛ ɣöö ji̱n ci feel jealous. Galuk ci feel jealous. And that jealous cä gɔaa kɛ ji̱ kɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱n wä lɔɔkä. Deri li̱w pan kɛɛl kɛ gaat lɔɔkä tëë pan tëë li̱w. Cä gɔaa deri bä raar ɛ biɛ lar ɛ ɣöö nɛnɛ. Nuɔ̱ɔ̱ri diaal ti kɔn la cua̱l ɛ ci la jiök ɣöö i̱ jalɛ kɛɛl i̱ lua̱k ɛ ji̱ a i̱ ɣöö. I̱ ba kä jiök ɣöö cikɛ rɔ bi nyɔk kɛ luäk kɛ jealousy du. Ji̱n ci feel jealous. And that jealous cä gɔaa kɛ ji̱. Kɛ community in li̱w in tämɛ a community du. A jɛn ɛ kulɛ bam ni ɣɔw curi ja̱l ni kɛ cio̱ku. Curi wäni ni kä ti a guɔl curi, curi a yian ɣɔw ɛ la du. You deserve it kɛ ɣöö ji̱n gat lɔɔkä. Kɛ ni tëë kɔn tëë wi̱i̱ nööŋ mi ci gaari cikɛ li̱w waŋ köör ɛ tekɛ köör. Wa tekɛ thi̱n kä lɔɔri dit kɛ wä luɔk. Mëë ci rɔɔdi luäŋ kɛ mi ci rɔ use mëë gɔaa ci la̱t ci jiɛn rɔl kɛ wa̱i̱ni ci wäni kä Africa. Cäŋ tëë duŋdädiɛn mi wi̱i̱ la̱t gölä ci wi̱c jiɛn cieŋ a pan ci gaat kɔn ci kä wä nööŋ. Ciɛ mi dit wä kuɛɛni kä walɛ ŋa̱a̱di kɔn ciɛ dit bä nya̱a̱ lɔw. La̱tdu kuɛ la ŋua̱a̱th ɛ gat lɔɔkä. So ɛ la̱tdu. Whether ci yuk ku use ɛ ti̱i̱di mɛ lät kɔn ci kɔn lät kɛ ɣöö ba kɔn liak. Tɛɛr kɔn ni köör. Tɛɛr kɔn ni köör kɛ ɣöö ciaŋ kɛ nɛ kɔn kä thuɔ̱k kɛ dhɔran. So cä ka̱n ji̱ mention cieŋä Nyandɔɔ Pal mɛ cäŋ kän kɛ bä raar kɛn ji̱ kumɛ. A ka̱n ɛ lar i̱ Mary Nyandɔɔ mɔ cɛ mi gɔaa la̱t. Ŋot ɛ thil dee continue. Kɛ ɣöö cä maŋ ni ŋän kä social media kɛ ɣöö ba ŋä liak ŋän tɛɛr yɛn mi la la̱r i̱ yɛ. Cä i̱ jiök one day mi wee ɣä thuɔ̱ŋ ko̱r ɛmɛ bä bath kä social media yɛ ka̱n ɛ kɔn ɛn an ciɛ ka̱c. Ta̱a̱ kɛ ni kä kɔ̱kiɛn ti bä la̱t. Ti ci tɔ̱ɔ̱c ɣöö ba ŋä mention ciɛ ba ŋä liak ciɛ ba ŋä ŋa̱c. So ji̱n mi lätdi kɛ ɣöö ba ji̱ liak Galuk kiɛ min cɛ jɔɔc. Ɣöö ji̱n lätdi kɛ ɣöö ba ji̱ liak jiäkɛ. Kɛ ɣöö ji̱n, ji̱n wä lɔɔkä mi dee li̱w kɛl kɛ lɔw. Ci ti ŋuan ci kɛ la̱t. Mi lo̱ni ɣöö ruac yɛn dan ɛ ca lat ɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Jɔ̱ɔ̱n Wiyual Lul. Ɛ lar i̱ Wiyual ɛ go̱o̱r ɛ ba apologize. Ɛ bi gal cɔl nuɔ̱ɔ̱ri kɛ yɛn dua̱a̱r. Kä lar jiök na tɛkɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti ci jiɔk wiaa luaak. Luaak ɛ Jɔ̱ɔ̱n Wiyual ɛ ba kɛ päl. Ŋän ciɛ ŋän dee i̱ cu jiök today. My dear brother, mi lätdi kɛ ɣöö ba ji̱ lɛ̈k ciɛ ji̱n gat lɔɔkä. Kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ku ti ci mobilize tɔ. Tɔ luaak kɛ lɔ wä kɛn today tɔ kɛ wä kɛn pa̱nykiɛn. Kɛ ɣöö jiɛc kɛ kɛ thok duɔ̱ɔ̱c cikɛ lät kɛ nuäär. Kɛ ɣöö kɛ nuäär diaal kɔn lät kä kɛ nuäär. Ni ɛŋä Nyandɔɔ thilɛ ŋä buɔ̱m ɛ ka̱pɛ nuääri. Thilɛ ram mi jiök kä ben tiɛw by force kɛ ɣöö berɛ. No. Kɛn diaal jiɛc ni kɛn kɛ ɣöö kɛ nuääri. Kua jɛ deserve kɛn ɣöö kɛn ba gat lɔk kä ba kɛ lo̱k. Ciɛ jɛn dee cu jiɔk la ŋän. Mi deri yɛ lat ruac ɛmɔ ŋän ci lɔcdä jiäk kɛ ji̱. Kɛ ɣöö ciɛ ji̱n dee kɛ lat dɔ̱ŋ tɔ̱rɔ̱ tëë lat di pan cikɛ dee lat ji̱n Galuk. Cikɛ dee lat ji̱n. Kɛ ɣöö do̱r in li̱w ɛn tämɛ kä ci wi̱c ɛ luɔc li̱th mi di̱i̱t a dhɔru. Ciɛ jɛn. So dee i̱ cu jiök ɣä kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ku te no̱o̱ŋ tɔ̱ ti tɔ̱ ci tua̱a̱ nuɔ̱ɔ̱ri lɔɔk kä tɔ̱. Dee i̱ cu jiök kɛ tey. Dee i̱ jiök kɛ tey Gatluak kä ku tey. Dee kɛ tey kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ku tɔ̱tɔ̱. Kɛ ɣöö kɔn nɛy di diaal ruac kɛ social media thil ram mi tekɛ right kɛ Nuer community kɛ ruɔ̱k kɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ di̱el kɛ citizen kä Nuer society. Mi ruac kɔn wi̱i̱diɛn kä liɛŋkɛ kɔn ɛ kɛn thil ram mi te buɔ̱m kɛ ŋa ca liɛŋ ni ji̱ ca liɛŋ ni ŋa ca liɛŋ liɛŋkɛ ni nuɔ̱ɔ̱ri kɛn. So thilɛ kɔn ram mi ci kɔn a puɔth riet ɛmɔ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö deri yɛ la̱rä i̱ bi nɛy rɔ nyɔk kɛ loc kä bia ku rɔ loc kä mobilization yɛn ɛ ŋa bi yi liɛŋɔ. Ni ɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɔn ca yɛ bi liɛŋɔ kɛn kɛ ɣöö ji̱n ci feel jealous. Kɛ ɣöö ka̱n ji̱ cɔɔl ciɛ wä guiy wä ca wä nɛn wä kuony. Wä kuony mi ŋiɛc kɛ jɛ thok duëël yɛn cɛ rɔ ri̱t a cäŋ ri̱t ɛ rɔɔdɛ pan ciɛ kɔn diaal ŋäc kɔn ɛ wä kuony ɛ ram kɛn mi ci kɔn nä. Ŋän nyan dɔ̱ŋ ŋäc jɛ wä kuony cɛ kɔn nä. Cɛ kɔn nä gua̱a̱r dan ɛn a kɛ ji̱ nathɛr ni dan tëë kui̱ ja̱a̱ni. Lakin mi tëë mi cɛ ben ɛn te mi koc jɛn wä kuony mi no̱o̱ŋ jɛ rɛy bɛ rɛy kɛ wä jɛn ŋɔɔ ka ja̱a̱ŋ ŋa̱n ɛ kä ka ko̱r kɛ kɛ. Ciɛ jɛn ja̱a̱ŋ ma lual ɛ yak ka ko̱r kɛ kɛ. Go̱o̱rɛ jɛ dee nuɔ̱ɔ̱ri dee ja̱a̱ŋ ma lual ɛ yak dee kä nääkɛn. Mi ca kä wä nääkɛn dee kɛn ŋa̱t kä dee nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ dee tɛ̈t dee kɛ luaar. Mi thiee wä kuɔny rɔɔdɛ kɛ kɔn tu dee ŋa̱c jɛ tɛm mi go̱o̱r ni jɛ kɛn Nuer community. Cin kui̱c lakin mi latdɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ tin diaal kɔn latdɛ wä kuɔny ɛmɛ I don't bother right now. An ciɛ politik a jɛn ta̱a̱ ko̱o̱rä nɔmɔ ci bi wee ji̱ nuɔ̱ɔ̱r kä ruaadä thok duëë nuɔ̱ɔ̱r kä ruaadä thi̱n bɛ luäŋ kɛ lätni. Mɛ thuk kɔn a jɛn wä kɔn ɛ lar kɔn ɛ bum ni kɔn kärɔ. Mi ci kɔn tha̱a̱ŋ ji̱ nuɔ̱ɔ̱r biɛn kɔ̱kiɛn ci kɔn wä kɛ puɔ̱nydan cɛ dee mɛ tuɔɔk mi lät kɔn ɛ. So thilɛ mi ca lat kɛ politik kä thilɛ mi lat duer. Gäräŋ John wɛcɛ cɛ naan nä ciɛ känɛ naan dä kä cɛ bä raar today ɛ laarä tin kɔn ɛ la weakness ni wur mi cɔal kä Salva Kiir ɛ raandan. Inɔ bɛ kä wä kuɔ̱ny mi cɛ jiɛn kä Colo community bɛ te kä Colo kɛn mi biɛ liŋ. Mi biɛ lar ɛ wä okay right lat kɛ wä kuɔ̱ny ɛ thuɔ̱c ciɛ kä ji̱n wä biɛ liɛŋ ɛ wä kuɔ̱ny more than you. Ji̱n wä biɛn diaal liɛŋ kä wä kuɔ̱ny more than you. So ruac nɛn ci lat kä ca lat ɛ John Wiyual bä respond as a nyimuɔɔn mi tɔt an bi la̱r mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ ca bä tëë kä ji̱. Min no̱ŋ ji̱ riet diaal kɔn ci feel jealous an jealous in nɔmɔ kä ji̱ kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn ŋäc nɛy ci lät. Kɔn mɛ cal kɛ na kä social media ŋa̱ kä cɛ nɛmɛ lɛl cikɛ kɛn guɔ̱r in ka̱m kɛ kɔn. Ciɛ jɛn cikɛ kɛn guɔ̱r in ka̱m kɛ kɔn. Ɛn ɣöö rit wä ruac i̱ ɣɛ i̱ lɔw in wä rit kɔn in jiɛ wä ji̱ ay ɣöö yɛn ti cɔal i̱ so ko̱o̱l ay ɣöö kɛ ŋut ɛ kɛn kuul aŋa. Okay, mi ji̱ ran apa na ilɛ laari kä ji̱n te yɛn kɛ mi cɔal kɛ ŋa̱t kä party dum nan ti̱ti̱. Kä ji̱n mi wëë kɛ ji̱ kä kul lɛ te kä kul ɛ contribute kɛɛl kɛ lɔw today. Ɛ kut tin diaal ɛ kɔn kukɛ lɛ la̱t kɛɛl kɛ ciɛ man ɛ kɔn ɛ lɔw ciɛ wä ji̱ lɔa. Ci party du ciɛ luaŋni thäŋ mi. I'm sure ni ɛ yio̱w tɛ kɔn tɛ la thuli cikɛ thuli kɛ dee ni ku jɔ. Thuli kɛ dee ni ku te la ji̱ party du. Kɛ wä ɛn tämɛ ruac nɛn ɛ lat di ɛn tämɛ tɛk kɛ te kɔ kɛn ci no̱o̱rɛ ithin. Kä dee public dee ŋa̱r ŋa̱r ɛ kɛn. So kɔn te kɔn li̱th kɔn gaat nuɔ̱ri. Te kɔn li̱th tin diaal ɛ kɔn lat kɛ rɔɔdiɛn gua̱a̱th ɛmɛ ciɛ jɛn gua̱a̱diɛn ɛ täämɛ. Mi tɛk ɛ gaat nuɔ̱ri mi ci rɔɔdɛ sacrifice in ɣöö jɛn ɛ bɛ luäk kä bɛ nuɔ̱ri community bɛ luäk lanɛ rɔɔdan thuɔɔk. So ruac ɛ lat kɛ wur mi cɔal kɛ John Wiyual thilɛ mi la duer thi̱n mi dee ra apologize kɛ jɛ ji̱n you deserve ɛ bɛ apologize. Kä duŋ mi ŋän ji̱n pan ci jealous ŋä mi dee yut ɛ bä ruac. Kɛ ɣöö kä nɛy tin diaal kɔn ɛ kän mention kä social media dɔ kän ruac tɔ ciɛ lo̱wdiɛn bi gua̱a̱th ben kɛ kui̱du. But ci wä feel jealous kɛ wä la ca gaat ja̱a̱n wä lɛl gaat ja̱a̱n kua lɛl kui̱diɛn. Mɛm la ka bä raar ci ka bä raar kɛ war kɛ ni kɔn lɔw. Lat kɛ ni duer ji̱ nɔ wä Sudan kɛ wä ci Salva cɛ pëël. So ba kä yi̱ŋ mention kɛ wä kɛ kɛn a jɛ mi lät kɛnɛ thiee kɛ dunan. So ruac mɛ la̱r ji̱, my dear brother Gatluak cuɔ rɛɛt. Ɛ wä ruac yɛ dan ɛ lat di cɛ rɔɔdɛ lot kɛ ji̱ rɛy li̱eth ɛ te kɔn thi̱n ɛ kɔn lɔ kä cɛ rɔ lot kɛ ji̱ ram mɛ ci ɣɔw bap ni kɛ cioku. Cori ja̱a̱n ɛ bi wä bi ja̱a̱n ni kɛ cioku. Mi cɛ käŋ ka̱n ji̱ ŋäc ɛ John Wiyual. Ɛ ka̱n ji̱ ŋäc ɛ wur mi cɔal kɛ John Wiyual kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɔ kɛ ŋäc nɛ yi. But kɛn ɛn bä woc kä ji̱ kɔn ti diaal ɛ ruac kɛ social media di thil ram mi dee nuɔ̱ɔ̱ri kap ɛ wi̱cɛ. A cäŋ ani nɛ ji̱n gat lɔɔkä nɔmɔ ci kä mɔ ji̱ lɔaa ci lɔɔk dee mɛ kap ɛ wi̱cu. Ciɛ dee mɛ lar inɛ diaal ɛ ci mobilize tëë la ji̱ ku jalɛ kɛɛl kɛ naath kɛ ɣa̱c ɣöö bikɛ woc cikɛ bi luŋ woc kɛ ɣa̱c ɣöö ɛ party diɛn. Lar ni ji̱ thuɔ̱ɔ̱dɛ ni kɛɛliw niɛŋä nyandɛ ɔ pal ɣän rɔ dee mɛ lia̱a̱ walɛ ɛ i̱ bä jiɛn kä bä jiɛn kɛɛl ɛ nuɔ̱ɔ̱ri dee duɔth ɛ to̱r ror kɛ jiɛn platform ni nɛmɛ. Dee kɛ jiɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱ri mi ci lɛ ni interest yɛn ɛn täämɛ cikɛ dee caŋä dee guiy. Kä thil ram mi dee ŋä nɔ. But kɔn lanɛ ni interest mi la duun tëëkɛ kɔ kamnɛ na raar i̱ duun. Riet tɛ pandɛ ci lat kä loc dee tɛth kɛ yɛ cikɛ dee lat ji̱ nyin Gatluak. Cikɛ dee mɛ lat ji̱n, ji̱n Gatluak dee kɛ lat rat i̱diɛn. An ka̱n aŋa̱c ɛ ɣöö in i̱ pi̱t i̱ dämɔ tɛɛk kɛ ji̱. Nɛnɛ cä nɛnɛ jɛ pan lɔcdɛ cɛ jiääk kɛ ji̱. Kɛ ɣöö wi̱i̱ ɣä la wi̱i̱ kä ji̱ kä social media. I thought you mean it. Ɛn ɣöö ŋa nuɔ̱ɔ̱ri na kɛ kɛ. But cɛ jɔy pan ɣöö tɛkɛ interest mi lääri. An a ji̱ lar na, my dear brother. Mi lääri an kɛ ɣöö jɛn ba liak la pɛnɛ. Kä mi lääri kɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu i̱ ba ji̱ nɛn ɛn ath kɛ tɛm bi wä jiɛɛru la pɛni. Gua̱a̱ni ɣöö ji̱ ran bi rɔ volunteer kɛ puɔ̱ny tëëkädu kɛɛliw. Bi wä lät ala ji̱n. Yi kuac ji̱ wä ŋi̱i̱c kä ca ji̱ ŋi̱i̱c ci do̱r ci ɛ ɣɔr. Bi Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ ji̱, bɛ te kɛ yi̱i̱t i̱ bi luäk. Ciɛ kɛ min ci la̱t. So ruac mɛ la̱r ni ji̱. An luɔtdɛ ni jɛ. Wiyual wul thilɛ mi jiääm mi cɛ la̱r. But puɔ̱ny ni ŋa̱c yɛ jiääk la duel kä Wiyual wä ka̱ny mention. Kä jɛn nɔ̱ɔ̱ŋ riɛk kä ji̱. But cuɛ wëë kɔat kɛ jɔkä ŋɔaani latdɛ. Wërɛ direct. Jiöni Wiyual ɛ ɣöö ŋän ci lɔcdä jiäŋ wä ca ŋä mention yɛ wa mention ni gaat jur mɔ. Nani wä kuɔ̱nyni. Kɛ wä cikɛ cäät kɛ riet gu mi ci wee kɛ gat yiël gua̱a̱r. Cikɛ cäät. To be honest. Riet ku cikɛ cäät. Lat yɛ lat kɛ pan cikɛ cäät. Dear brother. Huh? Jɔc jɛ puc ɛ wä jealousy. Jɔc jɛ wä jealousy. Ɛ wä ca wä kuɔ̱ny ɛ mention. Kä ci rɔɔd thär kɛ jɛ lat in di̱t ɛ dan. Kä jɔc jɛ la wä i̱ ca ji̱ mention today. Ci wä guic la wä ji̱n ci tek kɛ buar kä wut jurä. Aa? An ci jɛn gua̱a̱dɛ. Kɔn do̱th na ŋäcnɛ yɛ wä ci Galuk lät. Ŋäcnɛ yɛ wä community dan kɛɛliw cuŋ nɛy kɛɛl kä ji̱. A cieŋ mi bäŋ di jɛn a walɛ kä media Galuk dee nɛy rɔ kɔn gua̱a̱n jɔw kɔn nyandɔwni. Dee nɛy rɔ gua̱a̱n jɔw cieŋ nyandɔw dee rɔ gua̱a̱n jɔw ciɛ jɛn. Mi tɛm mi bee walɛ. Ŋa̱c yɛ diɛl media tin kɔn dee kɔn jiö i̱ duɔ̱ɔ̱r ɛn. Ŋa̱c yɛ kɛ. Ŋa̱c yɛ ram mi lɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ thuɔ̱ɔ̱m mi ci go̱r interest dee ŋa̱t kä. A ji̱ la̱rä thuɔ̱ɔ̱ndi. Mi cieŋ cɛ wee bɛɛkɛn duɔ̱ɔ̱r in tämɛ kua̱r mi camä ni yɛ kä media. Ciɛ mi te ni jɛn i̱di ŋot ɛ den ɛ nyuur. Kä mɛ ka̱n dho̱o̱n mi cɔal kɛ cäŋ kuɔth nyääk ka̱n cɔl ɛ mention. An cäŋ kuɔth ɛ kat kɛn mi lät ɛlɔ̱ŋ. Ka̱n ɛ mention kä la bitdɛ. Thilɛ jealousy. Aa? Thilɛ jealousy. Cäŋ kuɔth nyääk cɛ biɛt. Nyam mi cɔal kɛ Ruth Nyalel Kac Thuat ka̱n ɛ mention pan. Kä Ruth känɛ bä raar kä cɛ ruac bä päl. Kä Ruth tɛk ram rɛy lɛ mec len. Leny ɛ kɔn diaal kɛ Ruth cɛ fight kɛ jɛ ruac ɛ kɛ thut ti gööl. Aa? A jɛ ram mi number one dee kɔn li̱w kä kɔn activist diaal ti la nyin wäri. Kɛ wä kɔn tëë kɔn rɔ̱dan. Ciɛ jɛn. Ruth Nyalel ka̱n ɛ mention pan. And I don't think ɔ bɛ bä raar ciɛ bɛ gua̱a̱r ɛŋu ka̱n ɛ mention. La te cäŋ ɔ kɛ nyin kɛ. Ci dee wä ben ji̱ raar kɛ bɛ raar ɛ pan ɛ ben a wä jiök wi̱i̱ ji̱n lɛ ben a piny. Lɛ bi dhɔr piny. Galuk mi cieŋ tɛt dee piny kä kɔn lɔw. Ciɛ kɛ ji̱n puɔ̱nydu ji̱n Galuk tɛm mi ci rɔ kɔn la run ɛmɛ. Mi ŋa̱c kɛ history nɔmɔ mɛ ci rɔ kɔn la run ɛmɛ wä ciɛ jɛn a dee rɔ ŋot kɛ mi dee rɔ kap mäni today. Thilɛ ram mi ci nä rɛy lɔɔkä. Ciɛ jɛn. Thilɛ ram mi ci nä rɛy lɔɔkä. But mi tëëkä mi ci rɔɔdɛ dui̱r kä policies kä nyin kun diaal latdɛ yɛn wuni tin kɔn a go̱r kɛ la nyin party ŋot a diri win in lɔc lɔɔkä. Cikɛ kɔn lɔwdɛ kɔn in te kɛɛl kɛ ji̱ kä social media ci lɔcda win. Ciɛ jɛn. Ŋäcnɛ yɛ wä Galuk yɛ ŋa̱a̱n täm. A cieŋ ciɛ wä wiaa cuɔ̱ŋ yɛn a gat lɔɔkä mia̱th thi̱n rɛy dhɔran dee rɛ bä raar lakin jealousy du nɔmɔ bɛ yi waŋ. Bɛ yi waŋ. So kuäär thilɛ mi thi̱n bɛ ka̱m raar kɛ wä bɛ apologize kä ji̱. A ji̱n bɛ apologize, you deserve to apologize. Kä lɔw. Do apology letter a ji̱n bi a ka̱m raar mi la liŋ raan thuɔ̱k mi ca la̱r jɛ raandɛ. Kä wä na ji̱ bi la ti̱ti̱ lakin mi lo̱ ji̱ dee biɛt Galuk. But ŋän na ji̱ kä ŋäc mi la lätdi. Mi lot ni jɛ puc ɛ wä lät ni ji̱n kɛ kui̱ kɛ wä bi rɔ sacrifice. Thil kumɛ ni kɛɛliw ni kä kumɛ SPLA ma te wanɛ mɔ kɛnɛ ni diaal ɛ yakɛ ŋi̱cä. Thil ram mi ŋi̱i̱kɛ mi lät kɔn ɛ thäär rɔɔdun tämɛ la wä la päli yom yiniku. Ikɛ wä ŋän ɛ ba ŋɔk ŋi̱i̱dun thimɛ kam kɔn cäŋ mi tɔ̱ thilɛ jɛ. A kɔn ci lät ɛ kɛ tɛm bi kɔn ɛ wä jiɛ. But kɛnɛ ti lät yɛ kä ti ba yɛ wä ŋi̱i̱kɛ ni ŋa̱ ŋi̱i̱ni gaatku. Tëëkä mi la wä ben kɛ cieŋ run mi la wä raan go̱o̱r. Ama la wä ben kɛ cieŋ jɛn ɛ banɛ jiɛ. But nyin kiɛn kɛn jiɛ kumɛ thiɛn mɛ ka̱m kɛ na kɛn. But mi wi̱c cieŋ wä la nhiam past bi cieŋ wä riɛŋ gua̱a̱th mi a benä. So ruac yɛ pan kä ji̱ ji̱n Galuk. Cɛ luk go̱o̱r kɛ ji̱. Cɛ luk go̱o̱r kɛ ji̱ an bi lar thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛɛliw. Ci feel jealous. Thilɛ mi jiɛmɛ ci wi̱i̱ yual a lar wi̱i̱ yual lueekä ni lɔw. An cikɛ kɔn a thi̱n kɔn lɔw media. Kɛ lɔw ri ti cäŋ wi̱ni mi ji̱ wä ni kɛ ruacɛ mɔ mɛ la yɛn di̱t la yɛn a kɛt ɔ. Ruacɛ di̱t la yɛn a kɛt ɔ ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ i̱ tɛk kɛ ŋa̱t kä. I̱ tɛk kɛ i̱ thilɛ kamdä kɛ ja̱a̱m i̱ thilɛ ma ley i̱ thilɛ ma ley. Mi la gaŋä jɛ kɛ yɛ kɛ jɛ ɣöö te kɔn kɛ nɛy ti kɔn ɛ wa̱a̱r kä kɔn. Cuɛ ciö nɛn kɔn ɣɔr kɛ kɔn ciö kɛ cuɛ ɣɔr ciö kui̱dɛ kɛ jɛ ɣöö. Kɛ nɛy ti diaal kɔn ni cɛ mention ciö kui̱dɛ kɛ jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Tɛmɛ ca kɔn lat ɛ kɛn pan. Nɛmɛ jɛn ɛ pen nɛ kɔn luny jɔw. Ni ɛ puɔ̱ny nɛn kɔn ɛ tɔ̱ te ca yɛn kä ci ji̱n tɔ̱. Min pen kɛ ɣöö bi bɛ rɛydan jɛn ɛmɛ. Kɔ raan mi tɛɛ mi jiääk mi ci la̱t kɛ nyam ni ji̱n puɔ̱nydu tämɛ ji̱n puɔ̱nydu ji̱n brother Galuk mi tɛɛ mi ci la̱t pan. Kä ci rɔɔdu correct today la ɣöö ci luny jɔw. Dee ciɛ mɔɔrɛ tin kɔn a te kɛɛl kɛ ji̱ dee ji̱ päl kä kɛn kɛ ɣöödi kɛ ɣöö ci mëë pan. Ciɛ ɣɔ̱ŋ a i̱ ɣöö duer. Kän kä ja̱a̱ŋ kä rɔ̱diɛn mi nyieeny kɛ thilɛ kɔn mec kɛl. Kä nɛy ni diaal kɔn tëë kä nɛɛkiɛn ba ri̱t kɛn. So politic bä jɛn nan te kɔn thi̱n ciɛ ji̱n politician kɛ ɣöö ti kɛ party mi ku rules. Ɛn raan ɛ politician. Kɔn nɛy ni diaal ti̱ti̱ kɛ kɔn politicians. An thilɛ politician mi la ku politic lat kɛ thuk duëël kä rɔ. Kä mi go̱o̱r rɔ bi thuk duëël biɛ gaŋ rɛy li̱eth bä la no̱o̱ŋ ni ɛn gan in kɔkiɛn ciɛ mɛn kä kɔn ɛ Salva Kiir Mayardit. Salva Kiir Mayardit gaŋ a ja̱a̱ŋ kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri in täämɛ. So advice den amɛ wek kä ji̱ lar ni ji̱n mɛ la thuɔ̱dɛ kɛɛl ba lar ji̱ kɛ wä thuɔ̱ la kuɛ ran ɣät mi wec wä ɣät. My dear brother, wi̱i̱ bä raar kɛ mɛ ji̱ bä wi̱i̱ nɔ bi wä nɔ raar cɛ ji̱ bi lo̱c. Kɛ wä thilɛ mɛ dɔ̱ŋ kɔn ji̱ thilɛ mɛ lo̱k kä ji̱. An ŋa̱c jɛ nɛ kɔn ca ji̱ lo̱k kɛ thilɛ mɛ dee mɛ lo̱k kä lo̱w nuɛr da̱ŋ. Mun an nan tin ji̱ la̱t thilɛ mɛ dee mɛ lo̱k. Mi ka̱n ji̱ mention pan ɛ general kɔn ciɛ kuäran ni commissioner dan duŋ Akobo County. It doesn't mean ɣöö ca ji̱ lo̱k. Ci lɛ ruëëc ni ciöt ɛ cië mɛ ci ciöt Ruth Nyaŋ Lɛɛr cɛ kään ruëëc cɛ ka̱n ɛ mention kä ka̱n dhöl mi cɔal kɛ cäŋ kɔn nyɔak ka̱n ɛ mention. Cä luɔ̱n ni ɣöö lany kɛ ji̱ wä kuɔny. Bä ben kä yɛ, excuse me. Yeah, sorry. So ruac mɔ jɛn an a go̱o̱r a bä mat dämaar ni Galuk cuɔ rɛ̈t yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn kɔn ci liɛŋ gua̱n an cia liɛŋ thi̱n. Mi cɔal kɛ social media jɛn duel an a duɔl kɔn thi̱n a täämɛ kɔn nuääri. Mi tɛm mi ci rɔ lat kä social media kä tɛk kɛ ram mi ci kään. Ala wä kään ɛ liŋ a gɔaa wä ba luɔcɛ. In a very good way mi bi raan bɛ liɛŋ kä jɛ. Ba ji̱ lan mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ mäni mi naan ci lɔcdu ciɛ bär. Ni a ŋän puɔ̱ny ni ŋän mɛri nyaandɔɔ mi ta̱k kä social media. Mi tɛk kɛ mi cɛ mi jiɛ mi cɛ mi dɔŋ mi cɛ kui̱ liɛŋ. Dee rat diɛn dee rɛ bä raar kä Bentiu. Dee ŋä bi jiɔ nyaandɔɔ nɛ mɛ duer. Ci nɛ mɛ ciɛ kui̱ liɛŋ kä dämuɔɔr. Cɛ jɛn. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn tin go̱o̱rä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Ya. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn tin go̱o̱rkɛ, mäni mama Mualdiaal, mäni mama Mualdiaal, man dee mɛ bo̱r. Ka̱n ɛ mention. Nɛy diaal ti ŋuan ti kɔn ruac kä social media tin tɛɛr a ko̱r a kɛn thil ram mi ca mention. An ciɛ ɣöö kuec kɛ kɛ ciɛ ɣöö gal a ɣöö ka̱n ciöt kɔn ka̱n kä li̱th ka̱n Thanksgiving ka̱n a kam raar te naan rɛy li̱th. Thilɛ ram mi lo̱kɛ. Nɛy diaal a kɔn ruac kɛ nɛy ti bäm buɔ̱ɔ̱m kɛ nɛy ti gɔw kɛ kɔn. Te rɛydan kɛ nɛy ti kɔt nɛy ti kua morals kua lat kɛ nɛy ti kuan a ku luäk bä tin luäk kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱n ciɛ kɛ mama Mualdiaal. Ram kɛl mi number one mi ci rɔɔd a la̱th lät ji̱ buɔ̱ɔ̱n. A jɛ ram mɛ number one la kɔn yio̱k a pɛn mɛ tɛk a gat mɛ ca bär ciɛ ma̱a̱l. Ram kɛl mɛ dee go̱o̱rɛ jɛ wä jɛn kuany deserve gɔ dee la nhiam. But kä mɛ ka̱n a mention ci man Nyabor jiɔp a guic in te mɛ ca lo̱ nɛɛkɛ. Kɔn diaal lät kɔn lat mi ti̱i̱t alɔŋ alɔŋ. Lät kɔn lat mi ti̱i̱t alɔŋ alɔŋ alɔŋ. Lät kɔn a financial kä lät kɔn a bä kɛ ruac kɛ ko̱r. Mi can a wee tämɛ kä nɛy tin diaal kɔn a lɔr tämɛ lɛl a ŋuan ni ca bɛk a luaar kä kɔn mi ca raan jiɛt in raan kär. Thilɛ ram mi dee moc kɛ riɛk a nɛɛkɛ. So brother Galuk, mi wä ka̱n ciötdu mention mɛ no̱o̱ŋ la diaal lɛ pan diaal brother lo̱cni piny. Lo̱cni piny please. Lo̱cni piny. Lo̱cni piny. Bi tin diaal tin kɔn tin lat kɛ ciɛ man kɔn. Päli ti ri piny bikɛ liŋ a gua. Video kä yɔl wä la luɔc thin again and again. Ni thiaŋ. Kä ŋä la luɔc thin ba liŋ ba liŋ. La wa̱i̱ ji̱ thilɛ duɔ̱ɔ̱r mɛ la wa̱i̱ ji̱ kärɔ̱ a go̱o̱k ka̱n ciötdu mention kärɔ̱ a luk rɔ. A go̱o̱k ka̱n ciötdu mention. An a go̱o̱k ka̱n ciötdu ka̱n mention ɛmɔ thilɛ mɛ mat kä kɛn ɛ kɛn a gaat ja̱a̱ni. Mi ca kɔn appreciate kɔn ɛ da̱ŋ ŋuan kä Nuer community kä ca ja̱a̱ŋdan diɔ̱k ca kä appreciate. Ɛn nɛ kɔn ŋuɔ̱t ɛ bä still dee ran kɔc luɔ̱c ka̱n. Kö cikɛ nɛy diaal ni general kɔn tɛ̈r kɛ ko̱r te mi a wee cɔal kɛ cak a cɔal kɛ diaal. La cɔal kɛ ni ŋak mi ci ŋak ciöt ɛ kään bɛ kään bä kä thil ram mi dee ko̱r wä kään ci tɛ̈r. Ciɛ jɛn dɔ̱ŋ rut bä dee bok lo̱r rit bä bal a kɔn kɛ cɔl ji̱ kä nɛy rɛy diaal ɛ a cɔl pan bä dee kɛ lɔ nyɔk pän. Kö ciɛ wä ca ciɛ wä kɔn nɛy ti kɔn la but ciöt kiɛn thuɔ̱n na ciɛ wä i̱ tɛk kɛ ŋa̱t kɛ la kiɛ i̱ dee ci lar thiaŋ. Ɛn ɣöö Nuer community la ni ya jiön i̱ ciaŋ a jal a kɛɛl kɛ nɛy ti tɔ̱ bi nɛy kɛ bi nɛy nyɔk kɛ lel bak rɔ nyɔk ruac kɛ kɛ. Ŋäth ŋäth ɛ gɔaa wä thil ram a kam nuɔ̱ɔ̱ri kä kɔn. Thilɛ kɔn kumɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti̱ti̱. Ka kɛ nɛɛkiɛn ti̱ti̱ te piny di thil ram a dee kɔn a luäŋ a ma dee ni jɛ mobilize. Thilɛ jɛ. Kɛ ci kɔn lɛ ni interest dan kɛ kɛ wä kɔn a ban duɔ̱ɔ̱r ji̱ kä kɛ. Kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ruk la guɛy ni kɔn a kɛn interest diɛn a lär kɔn ɛ a jɛn a kua kɔn la support kɛ jɛ. Mi tëëkä mi cɔɔl kɔn a kä kɛ ɣöö tɛɛ mi a tuɔɔk na ca kɔn jakä thok kä kɛn ci wä cikɛ dee ruac dee kɛ ruac bä. Dee rɛ moc kɛ nɛy kɔ̱kiɛn te dee bä raar. Dee la̱tdiɛn dee bä la̱t ɛ kɛn mi canɛ pëël ɛ la ɣöö canɛ cikɛ ci kɔn jɔɔc ɛ la ɣöö kɛ kɔn ɛ ti go̱o̱r kɔn rɔɔkä. Go̱o̱r raan ɣöö ŋän ba ŋä kam nhial ciɛ ba ŋä lia̱a̱. Dee ji̱ luaŋ thɔ̱ŋ amäth dee kɛ rɔ kuny raandiɛn. Thil ram mi dee nuɔ̱ɔ̱ri kap kä kɔn. Cäŋ ni mi la nɛn tha̱a̱ŋ na bi raan wee ti ri kɛ ciɛ ma̱a̱rä thilɛ ram mi la wee ciɛ ma̱a̱rä kärɔa. Ŋän ɛ ŋä raan bän tiɛw ciɛ mi ti ji̱ raan bän tiɛw ji̱ raan ji̱ käny ciɛ mi la cɔɔl in wä ri kɛl. Ciɛ nhök ri kɛ na ciɛ nhök ri kɛ do̱r. Nhök ri kɛ do̱r din kɛ lip. Ɛ ŋän mi ci raan ti gɔw lat ɛ kä cɛ lɛ la bɛ kum kɛ mi jiäk kɛl. Nuɔɔr la wee käm ni mi jiäk kä duɔ̱ɔ̱r. Ala gɔ 80,000 la kum piny ɛ duer kɛl kä nuɔɔri. A jɛn a ben ŋa̱r a kɛ la̱r a ji̱ riet tɔ̱. An bi la̱r mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ. Bi la̱r mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ gat yiël gua̱a̱r. Lo̱cni piny. Nyɛ rɔɔdɛ ni lo̱cni piny. Lɔw tëë wi̱i̱ lo̱r gua̱a̱k ɛ danɛ tekɛ thi̱n kä tiɛɛk guɔ̱ɔ̱l a puɔ̱thdu. An cɛ jɔɔyɛ kä ca ŋa̱c ni diaal wä ci Gatluk cuɔɔr a cɛ kɔt kɛ yio̱o̱kɛ cɛ ɣa̱c yiaani cɛ kɛ wä lo̱r kä tiɛɛk guɔ̱ɔ̱l kä mëë ci ŋä kɔn jiɔn ɛ bä wä cu jɛ lɛk. Koc kɔn ca ruac kɔn ji̱ an ruac. Ci ŋä jiɔn ɛ cu jɛ lɛk wä in lɔw ca kɛ naŋ wä ni mɛ ciël ɛ bä lɛn ni ji̱n ɔ. Ka luɔk rɔ jealousy cɛ gɔaa. Jealousy cɛ gɔaa. Jealousy cɛ gɔaa. Jɛn a lan ɛ a lo̱k kä yɛn ɔmɔ yɛn wuni. Ko̱ thilɛ wur mi la cop duɔrɛ bɛ lat la di luɔyɛ wä ben yɔɔ bɛ duɔrɛ mi gɔaa wä ŋa̱r ŋa̱r. So ti̱ti̱ kɛ jɛn guam bi ruacdɛ bɛ pek thin ɛnɔmɔ. Lar ɛ ji̱ la nyi muɔn ma duŋ ti tɛ rɔɔdä ŋɔc kɛ riet idit. Lakin thilɛ mi luɔtdä. Lo̱wä ni te yi lat pan te yi lat pan lo̱wä kɛ. An cikɛ gɔw kɛ ji̱. Ciɛ ji̱n Gatluk ila but kɛ ko̱r kɛ na thil ram mi kän ji̱ kuɛth. Gua̱kɛ ji̱ wä na nuɔ̱ɔ̱rä kɛɛl. Gua̱kɛ nakä ji̱ kän ji̱n Gatluk ci wiee. Ci wiee ci wiee lɔ̱ŋ. Ji̱ wä nuɔ̱ɔ̱rä jalɛ kɛɛl. Walɛ mi ci nuɔ̱ɔ̱rä ku ben kɛɛl i̱ kuoth iluɔ̱c i̱ ti diaal i̱ ben kɛɛl i̱ kɛ bä ri̱i̱rä ji̱. I̱ riɛt bɛ nyɔk kɛ mɛ ri̱i̱rä jɛ dee nhɔk. So ca dee nhɔk. Jɔ̱ɔ̱n wä yual. Thilɛ mi jiɛm cɛ la. An a riet mi lar kɛ jɛ wee kɔn inyieeny kɔn kɛ ja̱a̱ŋ. Ila kɔn a lat mani ŋä nyandɛ wala lat jɛ kɔran kɛ ja̱a̱ŋ. Lat kɛ jɛ a baba gat tuam lat jɛ. But cikɛ kɔn ji̱ social media an tëë luɔtkɛ. Luɔtkɛ ni gaa lɔkä tëë la ki̱t i̱ kamdɛ kɛ ja̱a̱ŋ tëë la ma ley yee. Jɛ ni ɣee cuarɛ jɛ nyɔk kiɛn. Kɛ kui̱ gan ma ni kɔn ti kɔn tekɛɛl kɛ kɔn an tekɛ kɛɛl kɛ kɔn a puc. Especially honorable Jol. Wur nan cali Jol. Since day one ɛ tɛɛr kɔn kɔr leny kɛ mani gaa nuɔri. Mi ci dɔktɔ wä kuny cɛ rɔɔdɛ bɛ ri̱t ɛ walɛ kɔn nakä kɛ kɔ kɛn ɛ wä nakä kɛ wä kuny mi mekɛ jɛ wä kɔn ɛ wä nakä kɛ. Ŋäc kɔn diaal min ca kɔn nyɔn nä ja̱a̱ŋ dɛ kɔn cɔl kɛ ja̱a̱ŋ ma lual ɛ yak nakä ŋɔ nakä tɛɛdɛ kɛn. Lunyɛ jɔw ciöl ɛ ciɛ man ɛ jiök kɛ yɛn ɛ canɛ bath. Nɛ kɔn la guarɛ kɔn kä ji̱ to̱kä dan ji̱ nyuakä dan kɛ tin ɛ duer. A ran kɛl mi gɔaa kɛ kɔn. Canɛ bi tiɛm ni tëë cɛ lat pan. Cäŋ ni mɛ cɛ kɔn thuk kä nathɛr kä wä kunyɛ na thuk kä nathɛr ni dan. Kuɔ lɛpɛ mɛ jɛn a näk naath. But mi ci wä kuny luny jɔw wä dee still a dämandan. Ba yiŋ mention thuk duëël liɛn. Ciek ɛmɛ ca thuk duëël an ca duŋdiɛn media mention thi̱n. Ca ram ciek ɛ ciek nɔa ca mention thi̱n, ca dɛn tɔŋ dup ca mention thi̱n. Ca mer nyandɔw ca mention thi̱n thuk duëël an kɔn nuɔri. Ca tha̱a̱ŋ nɛɛni kɔn kɔkiɛn ca kä päl. Ni ji̱n mi ci wee ruac jiɛn tɛmɛ ci kɔn diaal dee li̱i̱th bi kɔn cu kɛ appreciate kɛ no. An cɛ lar ba wi̱c yual ba kɛ tha̱a̱ŋ media ni diaal. Which mean tithin, including you. So ruac mɛ ciɛ thuɔ̱k cu guay kɛ dämuɔr ba kä cu dämuɔr. Cu kuäärɛ. Cu jɛ nyuth social media. Ala wä lätdɛ ciɛ tɛk kɛ weakness kɛ di nyua̱a̱na. It doesn't make sense. Cɛ gɔaa. Thilɛ mi ci commissioner Aköbɛ jɛ lat. Ɛ jiäk. Thilɛ duaar. Jiɛn ga̱a̱nundɛ ni ɛ ja̱a̱ŋä tɛmɛ la ka bä raar la wiee kɛ ji̱ Aköbɛ ŋa̱a̱ni. Ciɛ kɛn Salva Kiir Mayardit. Ŋäni ɛn jɛ la ɣöö larɛ jɛ lɔw kɛ nɛɛkɛ kä nääkɛ. A wanɛ thi̱n kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱k mɔ. Ya. So mi dɔ̱ŋ diɛn dee nyɔk kɛ lär nɛy diaal ɛ kɔn ɛ ka̱n jɔw a kua̱r ni Jɔ̱ɔ̱n Wi̱i̱ Yual ka̱n ɛ liŋ ɛ kɛn. Tɛ ruac mi cɛ guɔ̱ɔ̱r ni riet kɛ pan. Cɛ lar ɛ ɣöö tɛkɛ ni ruac kä social media ni ti lar kä jɛ kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ tɛkɛ ja̱a̱ŋ ti ca käp kä Aköbɛ. Ɛ jɛn a Aköbɛ County tämɛ te kɔn ruac yɛ thilɛ ja̱a̱ŋ mi a rɛydɛ mi ca käp kä nɛy ti kɔn ca yiɛn. Nɛy tëë kɔn tëë ca käp ɛ kɛn ca kä ka̱m buny. Ciɛ jɛn. Jɛn ca kä ka̱m buny kɛ ɣöö jɛn di wä jɛ diɛ kä na̱t te dädɛ. Nɛy tëë kɛl tëë kɔn ɛ a käp ni kä gaat nuɔ̱ɔ̱ri kɛ gaat juri ca kä ka̱m buny. Thilɛ kɔn raan miak kä Aköbɛ. Cɛ nyɔk kɛ mi lär ɛ jɛn a bä ɣöö jɛn cä ŋɛ̈dan tɛk kɛ jɔw mi ca lat kä social media. Ci na ruac ɣöö nɛy tëë kɔn tëë ca yiɛn ko̱r dhɔaar mi cɔal kɛ Pajut. Inä kɛ ɣa̱c ɣöö kä nɛy tëë kɔn tëë ca rɔ̱diɛn bar kua̱k ɛn akɛ kɛ thi̱n ɛ jɛn kumɛ. Ko̱ la tɛn i̱ ti kän. Tɛkɛ ciek mi ma da̱r ɣöö ri ci kän kɛ wur kɛɛl. Kɛn i̱ ti diaal a tɔ̱ cɛ kɛ bä ka̱n cɛ kɛ ka̱m ji̱ kui̱ cam wa ca kɛ luɔ̱c ni nɛɛkiɛn. Cɛ kulɛ thiec wee a i̱ ɣöö derɛ tha̱a̱ŋ na nä kä derɛ tha̱a̱ŋ na derɛ kä päl. Ɛ jɛn a i̱ ɣöö thilɛ ni ti näk. Min wä ram mi kän message ma kän ɛ liŋ pan naŋ ni jɛ kɛ rɔɔdan kɛɛl today kä ŋa̱c ɛ jɛ gɔaa ɣöö thilɛ kɔn nɛy ti la jur ti ca yiɛn kä Aköbɛ te ni ni män kɔn ni canɛ kuɛn kä Aköbɛ. Ci ruac ca lat ɛ commissioner. Te ni ni män kɔn ti ca yiɛn ka kɛn ɛ ti canɛ kuɛn, sorry. Män kɔn ti canɛ kuɛn ka kɛn te kä Aköbɛ tɔ. Thilɛ kɔn raan miak kä Aköbɛ mi la raan kui̱ mi ca käp no. Nɛy tëë kɔn tëë ca käp ɛ kɛn tëë pɛn te dee commissioner tëë ca gaŋ kä nɛy tëë kɔn ɛ la ji̱ köör. Ca kä ka̱m nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ thiek ka̱dan i̱ buny. Kɔŋ ɛ kɛ jɛ ca kɛ bä nä te dee dee. So dee kɔn ɛ wä kui̱ li̱eŋ run kɔ la wɛ bä raar i̱ ca ma buny i̱ ca känä thilɛ kɔn ram i̱ ca käp mi te tɛkär. Jɛ ruac nan dee lar kɔn pla ɣöö bä yɛ nyɔk kɛ luɔ̱c ɣöö kɔn ko̱r ja benä ko̱r mi di̱i̱t ja benä. Kä ko̱r in bee ciɛ ko̱r ba bä tɛr jɛ la ɣöö ba kä pa̱ny cuɔ̱ŋ ma jɛn. Ba kä bɛ dup ma ni jɛn. A ko̱p in ko̱r ɛ danɛ cäŋ ɛ danɛ ba kulɛ tɛr ko̱r kɛ dee 22. Ca ma ciɛ ni nan la ŋɔk kɛ ni jɛn ca nööŋ. Bia kulɛ ŋa̱c gɔaa wee jɛn mi lɛ rɔɔd gua̱a̱k ama wee nya̱a̱k. Kɛ dee 22 ci ma ciɛ ni cɛ cop ɛ cäŋ ɛ dan arbiɛ inan ɛ la ŋuc jɛn. Ca nööŋ. Okay, bi yɔt kä yɔ, lakin kä mi ŋuɔt ŋa̱t kä dukɛ ŋa̱ nya wurä. Mi ŋuɔt kɛ WhatsApp dä yɔ kuŋɔ plaj mɔ a thok gua̱a̱th mɛ WhatsApp bi cɛ thiɛl kɛ wä WhatsApp dä mɛ wal ca ak tini dan. So mi ŋuɔt number ru ŋuɔt kɛ ŋa̱ yɔ kuäär, kuŋɔ yɔt kä. Kuŋɔ yɔt kä yɔ, dear sis. Ciɛ jɛn. Kɔ ci bo luɔ̱ŋ kɛ ciöt yɔ kä page duna mɔ cɛ la wanɛ ji̱ wä dee cɔl, but cɛ la wɛɛkɛ. Yeah. So lar kɔn lär kɔn ide kɔn cal kɛ ji̱ dhuaar. Wä kɔn tanɛ jɛnä. Ko̱r mi diet ja benä kä baba la ni suicide mi thil pek. Ja̱ŋ ciɛ kumɛ ja̱ŋ a cɛ pöi. Ɛn ɣöö min ci rɔɔdɛ lat kä Aköbɛ derɛ tuɔɔk ci kɛn a ŋa̱th inɔ. Kɛ ɣöö cɛ tuɔɔk kä te buɔ̱m kɔn nhial tɛth thi̱n. Min cä dee ma pa̱r wee rɛy te kädä. Ɣa̱c jɛ gɔaa ɣöö buɔ̱m kɔn nhial jaathin. Dee Kuoth ɣöör bä kɛ dup a ti gööl. Duundɛ ɣöö kɔn nɛy dee kɔn cal kɛ ji̱ dhɔaar canɛ bi lɛ te ni̱n. Kuɔ̱m min bëë ɛn tämɛ ɛ mi bi kɔn gur. Ba kä wä dee ma nɛy ti ci li̱w. Ɛ mi bi kɔn gur. Go̱rɛ jɛ banɛ te jɛn. So kän ta̱a̱ dan jɛn a wä banɛ tet gan kɔn banɛ jɛ luɔ̱r. Ruac mɛ jɛn an a ba guɔ̱n i̱ riet kä. Jɛ ruac an a ba guɔ̱n i̱ riet kä bä ruɔdä kuɔ ga̱raar a Kuɔth ma la te kɛɛl kä yɛ. My dear brother Galuk, bä rɛ nyɔk kɛ luɔc kä ji̱ ɣöö ŋän thilɛ ma luɔdä kä ji̱. Ɛ nhökdä kä ji̱. Lat ɛ ji̱ ti diaal ɛ ti. I love you so much kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ min ci lat kä community dan as a Lou Nuer. Cäŋ ram mi la cut cuŋ piny ni wän kɔn dɔ̱ na ci nɛ yɛ bi cuɔt piny. But ba ji̱ correct mi ci ba ji̱ correct. And correction du mi cä lar ji̱ luɔtdä ni jɛ. Cäŋ biɛ wä naŋ ci mɛri nyan dɔ̱ wä cɛ ŋä lɛl ŋa̱t kä. Ɛn nɛ ma biɛ wä naŋ kä jɛ mɔ. Ɛn nɛ ma biɛ wä naŋ kä jɛ mɔ. Ba wä biɛt ba thok dee wä dɛŋ thi̱n. Ba thok dee dɛŋ thi̱n ɛ yäŋ nɛɛrɛ ji̱ bi yiŋä kueth yiŋä lar yɛn mi jiääk. But ci na la kueth. Cäŋ bi wä bä raar bi riet ɛmɔ biɛ wä lar. Thim ba lar. Thim ba lar. Mi wee lɔcdu wä dui̱r ba wä biɛt. Lakin bi lar mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ. Ɣöö min moc jɛ kɛ lar diaal kɔn ci feel jealous. Ci rɔ guiy ca ji̱ wä replace kɛ gat jurä mi ci na nä. Ni wä kuny an ciɛ jɛn ɛ luɔtkɛ. Ba tha̱a̱n ɛn ɛ kɔn ɛ ŋuan ca kɛ päl kaŋ ɛ mention. But kɛ wee waŋ a ji̱n ɔmɔ kä jakä ji̱ kä ben i̱ luɔc piny jɛn ɛ muɔc ŋä kɛy kɛ ji̱. Cikɛ gɔw kɛ ji̱. Thank you so much, guys. Kuoth malä tekɛ liɛ ram a cä ɣät kɛ riet kɔn a cɛ lat guan a dee tin päl ŋakä. Thilɛ ma luɔtdä. Lakin do̱r a rɔɔdɛ lät a thuɔ̱k. Do̱r a rɔɔdɛ lät a thuɔ̱k ni ŋän mer nyandɔɔ mi ca bath jiöŋä nyandɔɔ mi ci bath luɔk ɛ jɛn ba kulɛ gua̱a̱ ɔ. Mi piith raan kɛ kay. Ɛ cäŋ a ji̱n ciek mi rɔm mi gaatku kɛ kay cikɛ lät mi la thuɔ̱k. Gaat rɔ thim la lät rɔ. Mi ca nɛ leader mi bi kɔn lɛ kä duɔ̱ɔ̱r ca nɛ nɛn a bath. Cuɔn a lar ni ɣöö ti cuɔ̱ŋ ji̱ ram a la lar ji̱ ɣöö ram mi te duer ti cuɔ̱ŋ a ji̱n ci ji̱ ram mi gɔ̱. Ni ɣä ŋän puɔ̱ny ni ŋän nyandɔɔ mɛ mi lat dämi jiɛk kä ji̱ ɣöö ŋä ti cuɔ̱ŋ bath ni ŋä. An la wac a ŋa̱c later. A ɣöö ci ji̱ ram dämi gɔ̱ a ci ŋä nhɔk. Mi tëëkä mi la duer mi ca lat kä ci ŋä wä ji̱ ɣöö ti kɛ cuɔ̱ŋ thi̱n. Ciɛ thuɔ̱k. Ciany ni do̱r ko̱ kɛn kɛ leader ciɛ kɛ jɛn kɛ luk ɛ leader. Lar ni leader dan lar ni jɛ duer mi cɛ lat kɛ wä banɛ kɔrɛ. Cɛ rɔ bi nöör ar kä social media ca dee yɔ̱ telephone ta telephone dɛ. Ca bi yɔ̱ telephone bä ruac kɛ jɛ ni ɛn gua̱a̱ mi ko̱ ti kɔn cɛ lat bä kɛ lar jɛ la thuɔ̱ɔ̱diɛn ni ɛn gua̱a̱ mɛ. Ɛ jɛn cɛ kɛ bi luɔc rul. Mani ŋän bä. Jɛn ta̱a̱ dan na mɔ mi go̱o̱ri jɛ puc ɛ wä go̱o̱ri jɛ Nuer community cuŋ ni jɛ lär ran thuɔ̱ɔ̱. Mi wi̱cɛ wä lar mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ. Cɛ ji̱ bi lo̱ bɛ ji̱ nhɔk. Jɛ la yɛn anɛ ŋäc nyandɔɔŋ nɛy diaal ŋuan ni kɔn ti la kueth kɛ ŋa̱kɛn. Cäŋ ci raan ɔ ben bä la ɣöö tɛm mi cɛ wä nööŋ kɛ ciaŋ nyiri. Mi tɛk kɛ riet kɛl mi gɔaa mi cɛ lar mi ciɛny ŋä cä nyin ka lɔɔy. Kä cä ka ka̱p ɛ lɔɔydä. A cäŋ bi tha̱a̱ŋ riet ni kɛ diaal bikɛ wä bɛ raar ɛ la ɣöö jɛn ɛ hatred. Mi tɛk kɛ kɛl rɛy riet ni kɛ mi dee ŋä ciɛny la ka̱p ɛ rɔ kɛn kɛl ɛmɔ la ri tha̱a̱ŋkiɛn ciɛ ka̱n kɛ liŋ. An a ta̱a̱dä. Cäŋ yio̱w däŋä kä ji̱ ram a guiy iŋä mɔ mi ci ŋä jiɔ nyan dɔ̱ŋ mi ci la di duer cä nyɔk run. La liɛŋä liuk cäŋ kɛn tɔt mi lueŋä la liɛŋä liuk kɛ jiɔ ɣöö ciɛ nyin iŋä kä mɛ wun iŋä. Do̱r cɛ pɛrɛ ikä mi jiɛ mi ci kɔn diaal canɛ confuse go̱r ɣöö banɛ ruac. Banɛ rɔ da̱a̱ la̱r mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ. Thank you so much for watching. Ɛn ɛ diaal kɔn a ci guiy amäni ji̱ ram a ti guiy dämɔ go̱r i̱ yio̱w kɛ pɛr. Go̱r ni yio̱w. Thank you, bye for now. Banɛ jiɛ.